Adissiatz a totes e a tots, uèi per aquel novèl numèro d'Espòrt d'aquí, sèm dins lo Bearn e dins una estacion d'esquí coneguda, Goreta. Vòi tornar trobar Pierre Vidal, un acompanhator de montanha aguerrit que me va montrar que dins las estacions de nèu fasèm pas que d'esquí. Anem, anem lo retrobar. Coma podètz veire, i a l'equipa tecnica que s'ensaja amb ieu al espòrt d'ivèrn e aquí a la tiroliena. Lo cameraman que deu anar abans ieu per poder arribar sul luòc aval per poder me filmar a mon arribada. I a lo cameraman qui va. Bon, quins son los risques d'aquela practica aquí? Bah, normalament n'i a pas. Dab tu sèi pas. Bon, dab çò qui èi entenut, sèi pas çò qui va balhar tròp. Mès bon, que vam préner lo risque, eh, puish ara qu'èm aquiu. Ah, comenci a aver una reputacion dins lo mestièr. Allez, que't vas hicar aquiu dehens. Que sajas de'm hicar los pès aquiu dehens. Aquí. Voilà. Cossí ne'n siás vengut a, donc, a èsser guida de montanha, e aquí? La montanha qu'ei la mea purmèra passion. Bah, deu còp, naturaument, qu'èi gostat au boès, a la husta, e acompanhator de montanha, per'mor qu'èi lo besonh de discutir dab monde, de har conéisher lo noste país, las nostas culturas, la nosta luenga, perqué pas, si n'i a qui vòlen pas parlar dab jo. Salut, dab jo. Ola. Que vas viéner aquiu. Que te vas hicar los mosquetons aquiu, de tira. Oh. Que vas hicar la polia sus lo cable aquiu, d'acòrd? Donc, que te calerà pujar sus la petita marcha qui ei aquiu. Tà obrir lo mosqueton, qu'as de baishar la petita viròla e obrir. Qu'as duas accions que tà poder estar en securitat a cada moment, d'acòrd? Ok. En l'espòrt de montanha, lo purmèr chepic qu'ei la securitat. Que me pareis plan, eh? Oui, oui. De practicar en securitat. Bon. Qu'ei lo moment de... De veritat. De veritat, eh? Nos vesèm de l'autre costat. Ieu. Allez. Allez, bon. Fòrça a tu. Bon, ben, qu'es pas plan, un jour. Que c'est mieux, petita crotzada, voilà. Une ouvrette. Pensi qu'ai tot botat coma caliá e espèri que me balhe lo fuòc verd per poder i anar. Un, dos, tres, i anem! Bon, as vist? Eh, bravo. Me soi plan sortida. Donc, aviái paur, mès bon, que s'ei plan passat. Eh, bon, que te sorteishes plan, qu'ei plan, qu'ei plan, qu'ei plan. Te disiái que me sosestimavas. Lo monde de la plana, saps, quan arriban en montanha, un còp, bon, qu'ei drin complicat. Mès non, que te feliciti, qu'ei hèra plan. L'ivèrn qu'ei ua gròssa sason tà nosauts, mès que l'estiu. L'estiu que cau estar mès imaginatiu tà har sortir lo monde dab nosauts. Dempuèi quant de temps trabalhas aquí? Avètz, jo qu'èi passat lo BE d'acompanhator de montanha que i a 4 ans, 5 ans, ja. Que cau partatjar bons moments dab lo monde qui amias en montanha, que'us cau har partatjar bons moments, bon minjar, racontar quauquas istoèras, que la nosta vita en montanha qu'ei aquò. Bon, mès sus aqueles mots te vau daissar manjar. Au boulot. Au boulot. Al trabalh. Anem, nos tornam totara per la seguida de las aventuras. E ont anem ara? Ara que vam pujar au platèu de Beso, tà l'estacion que l'an aperat lo Happy Place. Dens totas las estacions d'esquí, qu'as camins qui son balisats, quan parteishes a l'aventura en raquetas. Qu'ei plan d'anar dab un professionau o quauqu'un qui coneish plan la nèu. Oh, perque es dangeirós, s'i a des avalanchas, tot aquò. E qué s'i passa dins aquela montanha aquí? L'ivèrn, lo purmèr espòrt qu'ei l'esquí. Oh. E après, nosauts, los acompanhators de montanha, que partim en raqueta. Non podem pas har d'esquí, qu'ei los monitors d'esquí, los guidas de montanha. E nosauts, los acompanhators de montanha, que hèm raqueta. E donc aquò, las traças aquí, qu'es aquò? E aquò, tanben de... Que pòt estar si un can, si un renard. E tà véder la diferéncia, dens la traça, los coishinets atau, taus cans, i a los quate coishinets e lo gròs aquiu, vedes? Qu'ei atau. E si espias lo renard, que n'as un atau, un atau, un atau, e l'aute aquiu. Ah, coma aqueles. Qu'as ua crotz au miei, en fait. Vedes? Donc, aquel es un renard. Voilà, donc, lo renard qu'ei sortit deu bòsc aquiu, qu'ei vienut, que va har lo torn e que's passeja sus tots los endrets on lo monde i vienen piquenicar. Voilà. Donc pas tròp pèc. Per poder el tanben aver... Lo son petit tròç de tartina. Qu'èi enveja de lançar un purmèr petit defi. Que vas partir en ventriglisse e que baishas en ventriglisse. Qu'es aquela istòria? Que plonjas e que hicas los braç davant e que lhèvas los pès darrèr. Allez, que't hicas suu vente e que parteishes aquiu e que possas sus las camas e que lhèvas los pès darrèr. Mais bon, ok. Allez. Ah, non, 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 espèra. Allez, allez, allez. Coma aquò? Allez, allez, allez. Allez, allez. Allez, enqüèra, possa drin suus braç. Allez, allez. Bon, purmèr defi, ok. E, espia. Atau qu'ei hèra plan tanben. Ei pas la pena de s'hicar suu vente. I anem? Plega las camas. Voilà. Mais non. Mais si. Aquò fonciona pas. Va caler har la doblura tà la cascada, eh? Bon, ai relevat lo defi o pas? Si, si, si. Si, si, si. Bon, arribem donc a la cabana? Qu'arribam a la nosta petita cabana. Voilà. On passam l'ivèrn. E qu'es aquela barrica aquí? La barrica de l'on hèm la garbura. La garbura? E oui, que hèm la vertadièra garbura aquiu, qu'ac hèm aquiu dehens. Donc, lo mès important aquiu qu'ei de hicar un bon tròç de jambon dehens. Donc, qu'ei lo noste banh, un banh nordic. Ah, e aquò fuma? Es caud, eh? Ah, vedes? Oh. Allez, un petit plof. Oh, plan segur, allez. Qu'èi lançat un darrèr petit defi a Samira: préner un banh au miei de la nèu, aquiu. Bon, rasseguratz-pe, lo banh qu'ei a 40 grads. Bon, mès totun que vam véder. Aquela emission tòca a sa fin, una jornada plena d'emocions e de descobèrtas amb un guida de montanha que m'a fach veire de totas las colors e es ora per ieu de profechar del banh nordic. Anem, vos daissi! E doblidetz pas, un espòrt per totes e a cadun son espòrt! Uh!